Vo'one ja' jbi Mariano Reynaldo Vázquez López, likemon tal ta Sots'leb, ja' k'ucha'al Zinacantán. Pues ti bu chi-amteje te ta CELALI, ja' sk'an xal Centro Estatal de Lenguas, Arte y Literatura Indígenas. Te xa jayib k'ak' jabil talel ti chi-amtej te yo'e. Ti k'usi ta xkabtelane ja' yak'el ta chanun ts'ibajel, yojtikinel ti ts'ibe, xchi'uk yojtikinel k'uxan ti talel kuxlejal noxtoke, ja' ta jpaskotik ta vun, o ja' ta xichanubtasvankotik o yech. Bak'intik chichanubtasvan ta bats'i k'op, chichanubtasvan ta ts'ib, chichanubtasvan ta k'uxi ta k'elel ti talel kuxlejal. Ma'uk no'ox slumal Sots'leb, k'uxan ta k'elel, ojtikinel, chanel ti jtalel jkuxlejtik ta jujun lum, ta jujun balamil ya'el xkaltike. Ja' kabtel chak taje. Ja' yech ta xkich' ik', ja' yech ta jik' ko'on ta balamil. Te ta jsat li muk'tik te'tik xchi'uk li xlaj xa'i. K'u van x'elan chbat li x'elan oyotik ta lo'il o'onale, ti yu'un ta xalik oyotik ta p'ijilale. Oy xa ach' tajinebaletik ta vitsetik, ch'abal te'tik. Ja' xa oy be karroetik, yo' bu oy no'ox ok'umetik, yo' bu oy to'ox vo', te'tik xchi'uk jamal osiltike. Ta sk'an amtelanel ti talel kuxlejale, mo, k'alal lik'ot ta amtel te ta CELALIe. Bueno, li vo'one jchanoj xa no'ox jutuk ti k'ucha'al ti licenciatura, li vo'one ja' jchanoj k'ucha'al licenciatura en pedagogía. Ep tu balo noxtok un, yu'un ja' ti k'ucha'al ti xchanubtasel ta bats'i k'op xkaltik ta tsotsile. Ta sk'an jutuk ti pedagogía, mo, sk'an jutuk ya'el chanbiluk k'uxan lek smelolal, k'uxan ti ta ak'el ti chanune. K'alal lik'ot ta CELALI une, ta me xavak' chanun, ta me xapas ti amtel k'ucha'al chak li'i, ali chak'an chba avojtikin jun lum, chba ak'el k'uxan chk'opojik ta bats'i k'op. Chapas slikeb avamtel, ja' investigación xi xtok xkaltik un. Ja' te lik tal kojtikin k'u x'elan, jk'el talel k'u x'elan ti chanubtasvanejal ta bats'i k'op chak taj une. Toj epotik li mu jna'tik sts'ibael li bats'i k'ope, ja' te jun vokolal ta jkotoltik chak taj xkaltike, ta jkotoltik xichi porque yu'un toj ech' no'ox ep buch'u ti mu jna'tik xits'ibajotik ta bats'i k'ope. Jna'tik li jk'optike, pero ja' mu jna'tik li ts'ibajel noxtok une. Ta primaria to'oxe, secundaria, preparatoria ch'abal bu ta jchantik li ts'ibajel ta bats'i k'ope. Ja' no'ox jlom kremotik tsebetik, ja' ta k'alal chk'otik xa ta universidad, ja' to te ta xchanik, pero mu skotoluk universidad ta xchanubtasvanik ta bats'i k'op noxtok un. Va'un yech'o ti chak taje ti jchi'iltaktik chk'opoj ta tsotsil, ta tseltal, ta ch'ol, ta tojolabal, k'usi k'opaletik chk'opojik li' ta jlumaltik Chiapase, ep mu jna'tik xits'ibajotik ta bats'i k'op une, mo. Tey jtik'oj jba noxtok ta Unidad de Escritores Mayas-Zoques, ti mas ojtikinbil como UNEMAZ A.C. Tey kojtikin jts'ibajometik noxtok un. Sk'an to'ox jutuk año 2000 to'ox ti kojtikin talele y te li-och ta li k'ucha'al te ta UNEMAZ xkaltik uk une. Y tey kabtelan talel k'uxan ta pasel nichimal k'op, k'uxi ta pasel cholbenal a'yejetik. Ta mas ts'akal ijpasan xa tal k'usi yan ts'ibetik, mo, jchan xa k'ucha'al spasel jutuk ti nichimal k'ope, ti lavi yorail ta jchan to jutuk k'ucha'al narrativa. Chkaltik ts'ibajele ma'uk no'ox naka no'ox chits'ibajotik un, mo, yu'un sk'an xa oyuk xa jutuk sp'ijilal ti k'usi ta jk'an ta jts'ibatik une. Mi poesía oyuk jutuk sp'ijilal, mi cholbil lo'il k'ucha'al narrativa sk'an jutuk sp'ijilal jutuk un, mo. Yu'un me oy scholbenal chava'i ti ts'ib ta bats'i k'op noxtok une. Mu yechuk no'ox ta ts'ibael no'ox k'ucha'al jbitik no'ox ta ora no'ox, mo'oj, ta kaxlan k'op xa ja' k'ucha'al gramática. Va'un chak taj une oyuk xa lek scholbenal ti ts'ib une. Oyuk xa lek k'uxan stunesel ku'untik k'ucha'al alfabeto, k'ucha'al chtun ku'untik k'ucha'al glotal. Le' oy stutak bu ti chtun ti glotal ti ta ts'ib chak taj xkaltike. Oy chtun ku'untik k'ucha'al guión. Mu buuk no'ox ta ak'el ti guión ta bats'i k'op chak taj xkaltik une. Va'un ja' ta xkabtelan chak taj une, ja' tey te xa no'ox xvinaj ti ta jlik vun ja' sbi k'ucha'al Chano bats'i k'op, Aprenda tsotsil. O mi Chano bats'i k'op, Tsotsil para principiantes, oy cha'tos ti vun chak taje. Jluchom ants. Ants, unen jpas vayichiletik. ¿K'usi ts'unubil chats'un ta te'tik? ¿K'usi chalok'es ta akuxlej? Ti mu'yuk chavay ta ak'ubale, ti chavik' asat ta sob ik'lumane. Bueno, ti k'ucha'al ti nichimal k'op noxtok une, ali chak taje. Oy xa nan cha'lik ti jvuntak jts'ibaoj chak taj xtoke. Ti k'uxi lik jtambe ya'ele, es que li' ta UNEMAZ ta sk'an to'ox me ti 2000 chak taj xkaltike, mu jna' mi 1996, 97, k'uxi to'ox chak taj xkaltike, vo'ne ti chak taj une. Ali mi chak'an chats'ibaj, ta xa me ali ta xa me xich' pukel jlik revista ja' k'ucha'al Nuestra Sabiduría, xiyutik chak taj xkaltike buch'uval to'ox ta xnitvan li' ta UNEMAZe. Lek oy xichi chak taj, k'usi xkaltik ono'ox ti vo'on xkaltike, naka lek xichi xkaltik, mo. Va'une ijpas jun nichimal k'op chak taj une, skuenta lumal, mo. Ja' me sba nichimal k'op ijts'iba chak taj une. Xpuk ta jun revista, ja' ti ta revista Nuestra Sabiduría, Jp'ijiltik. Ja' sbi ti jlik vun chak taje. Spasik to chak taj ti ta jabil talel chak taj une. Oy ep li jvayichtake, ta jk'an ta xkamtelan to ech'el yan vunetik. Y ali mi sk'an ti Kajvaltike, mi sk'an ti jme'tik balamile, mi sk'an ti osil balamile, oy ta jol ta ko'on ta jk'an ta jlok'es jlik vun ja' sbi Smelolal k'uxi lek ta ts'ibael li jbats'i k'optike.